आज अचानक हम कहाँ जा रहे हैं घूमने के लिए? आज मैं तुम्हें एक सरप्राइज दूंगा। आज हम जा रहे हैं अपने गांव, पुराने गांव। तुमने तो देखा ही नहीं है, शादी के बाद तो गए ही नहीं हम। तो आज घुमा के आता हूँ तुम्हें, गांव, खेत, घर, सभी घुमाऊंगा आज। ओ, मैं तो एक्साइटिंग हो गई। वाओ, खेत देखेंगे। हाँ, कितने हैं अपने खेत? अपने है ना, अपने 5-6 बीघा खेत है। हाँ, और उसमें अभी सोयाबीन बो रखा है। तो गांव से सब शहर आ गए, तो गांव में कौन देखता है अभी? कुछ नहीं, लीज पे दे देते हैं। कौन करे, अपना दूसरा काम है, बिजनेस बिजनेस करते हैं यहाँ पे तो। हाँ, दुकान खोल रखी है अपनों ने कपड़े की मस्त, हो जाता है उससे काम अपना। और पहले क्या करते थे? पहले तो ऐसे गांव में घूमते थे और क्या है, खेती में थोड़ा बहुत काम करवा देते, ने घूमते और क्या करते, दोस्तों के साथ घूमते ने बस। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो पहले तो सब गांव में रहते थे तो बैल ने सब रखते होंगे, खेत कैसे जोतते होंगे? अरे हाँ, अपने भी बैल, गाड़ी, हल सब था, पर क्या है कि दादाजी के टाइम पे था यार, पिताजी के टाइम पे तो फिर ट्रैक्टर वैक्टर आ गया तो उससे करवा लेते हैं। क्या है यार, उसमें हो जाता है। हाँ, टाइम भी कम लगता है ना, जल्दी काम हो जाता है। वही तो। मौसम अच्छा है, कुछ गाना तो सुनाओ। हाँ, क्यों नहीं? सुहाना सफर और ये मौसम हसीं। हाँ, और आगे? आगे तो नहीं आता है रे गाना मुझे रे। चलो कोई बात नहीं, चलता है। ये ऐसा गर्मा गर्म समोसे, गर्मा गर्म समोसे, 10 रुपए समोसे, 10 रुपए समोसा, मिर्ची वाले समोसे, हींग वाली, लौंग वाली मिक्सचर, हींग वाली सेव, मिक्सचर, आओ, जल्दी आओ। मैं हुणी सेठ बा फ्री में समोसा खवाड़ रहा देखा? हाँ, हुणी तो एकदम बिल्कुल सही है, पण समोसा नी, फ्री में थापड़ है, थापड़ खावे तो फ्री में मिलेगा। अरे सेठ बा, के थापड़ के खवाई री कई? दऊं कई, कतरा दऊं समोसा? अरे अबार नी यार, घर जाऊंगा उन टाइम ले जाऊंगा, अबार क्या वेरूंगा? वणी नानक्या होता ले जाऊंगा, मैं नाना होता यार। कुर्सियां लीधी देखा यार, नवी है। अरे दादा, लेनी पड़ी कुर्सियां तो। हाँ, आवे ग्राहक लोग आवे तो भैया थोड़ी देर, तो बेवड़ो क्या, लकड़ा कुर्सी वा एक थी, वा भांगी गी। हाँ, लीधी मैं, तो दो तीन लई लो यार, पड़ी है। आओ दादा, समोसा खाओ। अरे, समोसो कई खाऊं यो, मुंडा में दांत ही कोनी, खवाई कोनी मन तो। गुलाब जामुन ले लो, गुलाब जामुन हाउ, मुंडा में मेलो ने गरर के उतरी जागा। वाह दादा, तू खबर तो खबर दे थारा आड़ी रा। हाँ, खवाड़ांगा, गुलाब जामुन भी खवाड़ांगा। हाँ, नाना रो मांडो तो वेन दो, मांडा में करांगा सबके, तापीन खाजो कतरा भी। वणी टाइम तो सब खवाड़ रहे, सब आखा गाम ही करे, अबार खवाड़ दे के। या किती बात सेठ बावे। और दादा, काले नी आया था कई दुकान पे? क्यां गया था ये परगाम में, देखा मोटरसाइकिल बन गया क्या? अरे कई गयो तो रे, बाजार गयो तो, जावरे गयो तो मूं धोती कमीज रा सिंतरा लेवाने। फाटी गया यार, मैं तो हेवड़ा लाग दूं तो जाई रही थी गाड़ी है तो भाई क्यों मूं। जावरे तो मूं ई गयो तो काले सामान लेवाने, मने कई देता। कुछ नाश्ता पानी करना क्या, समोसा वगैरह कुछ, चाय नाश्ता? नहीं, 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 नाश्ता समोसा अभी क्या है कि गैस बन रही है पेट में, नहीं खाऊं मैं तो। हाँ, फिर कुछ दूसरा कुछ खाएंगे हम, ट्राई करेंगे। हाँ, पानी पूरी खा लेंगे। चला क्या फिर? चलो, चलो, जल्दी चलो, गर्मी बहुत लग रही मुझे। आपणे न्यारा कोनी, कोई सिटी रा है देखा, पामणा है देखा। हैं, पामणा कई करे? यो तो कारू रो नानो है। हैं, ओळख्यो कोनी कई? आयो, सब वहाँ चली ग्या नी, बाजार में दुकान उकान कर रखी, सब वहाँ रही रहा के, और कई कोनी यहाँ पे तो, हैं? मांडो आंडो वई ग्यो अड़ी रोतो ने, घूमी रही तो अबार, गाम में आया देखा वताड़ा ने। ए, मैं का कारू नानो अतरो बड़ो वई गयो, ने पन्नी गयो, कई बात है? हैं, थड़ाव कई देख्या फेर, दो जणो तो था ही। हाँ, और कई कोनी है तो। हाँ, सिटी में रही रहा के सब। आदमी री कई किस्मत बदली यार, हैं? यार कई ये 4-5 बीघा जमीन थी, न कई कमाता न कई खाता, दुकान करी लीधी तो पैसा न ले, पैसा में खेली रहा है आदमी यार। अरे दुकान तो मैं ही कर रखी, म्हार कने देखे टापरा ही नी बदलाना, ये तो कही है कि पैसो कई आयो अड़ा कने, ये नी, कहीं के दो नंबर रो धंधो कर रहा है। हाँ, हाँ, नी तो दुकान तो मैं ही कर रखी है। अरे नानो ही पन्नी गयो है, ने यूंज घूमी रो तो पामणा ने आई रहा था आड़ी रे। ने लाड़ी नाड़ी ने लई ने वताड़ा ने निकर्यो है। सिटी में पन्नी। दो नंबर रो धंधो तो कई नी कर रहा है, ने अड़ा कने है पुरानो धन। कई पुरानो धन रख रखी ओड़ा है, मन नगे। कई बात करो, कसु धन? अरे दादा, सब नगे मने। हाँ, सब नगे मने अड़ा रू। कई है के एक पुरानू घर देख्यू नी वो, हाँ, वो कच्चू घर, पुरानू घर अड़ा लीधू, दूसरा कंती वाणे कंती लीधू, है नी? तो मने अड़ावे खोदाड़ा था ही कई। हाँ, वो अबार बंदाड़ियों ने अबार रही रहा उसके, हैं? हाँ, वो जगह लीधी थी अड़ा, कोटला ज उभा था वहाँ, ने वाणिया रू थू कड़ी, वाणिया रू सेठ रू। अरे वो तो वाणिया रू कई, वो तो पुराना ये ठाकर लोग रू थू वो तो। हाँ, राजा रजवाड़ा रू। वो घर में रियासत में आतू के, वो घर ने होर ने सब वहाँ जेके। हाँ, तो कई है कि ये खोदाड़ रहा था, वही घर काम चाल्यू, वणी टाइम में खोदाड़ रहा था, मूँ भी काम कर रहा था वणी टाइम, के गेंती पावड़ा ने सब चाली रहा था, ने कोटड़ा खोदी रहा था। तो कई कोटड़ा वोटड़ा खोदिया ने फिर बाद में, थे कड़ी आगे बात मत कर दीजो हो, मरे लाखो। अरे नी नी, मारे के मार खानी कई। नी नी नी, कट नी करा। हाँ, बोलो बोलो, हुणी राखी वात में। तो है नी, ये सब खोदी रहा था, ने हंडे हंडे ये करई रहा था, जो कारू भी काम करई रो तो। तो मूँ ही खोदी रो, ये खोदी रो, तो अणा ने लादी, मटली लादी कई धन री। तो अणा कह दो सबने के, "वा, अब दपोरी कर लो, ने चल जाओ घरे।" तो सब घरे गया, अणा मटली अटली काढ़ी, ने एक आड़ी मेली दी ने, ओ, पड़े धन, हाँ, धन लिकरी तो अणा रे मन नगे के। ओ थारी के तो, तो ज आदमी ढबी नी रो यार, दुकान खोली लीदी ने यार। बाजार में अरे घर ले लदू, प्लाट ले लदा यार ने। अबार गाड़ियां घोड़ा ना, आपणा कन पुरानी गाड़ियां ना बदले रही ने, अणा गाड़ियां घोड़ा घूमी रहा यार। सारा मंडा हो गया, कैसे कई कर रो आदमी तो ज यार। दादा, किस्मत वारा ने मले, किस्मत वारा ने, यूं थोड़ी मले। नी तो वैसी क्या वणा ने मल जातू, हैं? किस्मत वारा, जने किस्मत में है, वने मले। हाँ, या बात तो सही बात है। सही बात है के? थाके मली थी मटली देख। ओ, बटल लिकरी मटली के। आपणे किस्मत में कई कोनी है, मटली लिकरी तो मटली में तो कोयला लिकरा, कोयला कारा कारा बाहरे। हाँ यार, कोयला, कोयला ले मांडो और कई। ओ, सोरा, खेलवारा सोरा ने दई दा तो। ओ, पटरा, पटरा में मांडता रे कोयला थी। ओ, ये लीट है मां, लीट है मां, लीट है। कोयला थी हगरा पिंजरा, पिंजरा मांड दीदा। तो थोड़ा वेळ में छुट्टी करी बेगा के, जाओ, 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 बाद में रोटी खा लीजो। कोई कोनी, वहां गेंती दीदी ठाकुर फूटी ग्यो ने लिकरी के कोयला ने कोयला ने। लोग कह रहा धन लिकरी, धन लिकरी, कह रहा पटर धन लिकरी। मजा आ गया। काढ़ो बेटा, काढ़ो दांत थे। ओ, आपणे तो धन कोनी ने, आपणे समोसा ने मिर्चा ने वेसवा ना, मस्त, मस्त रहो, आपणा किस्मत में जो है वो मलेगा। का दा, थाके नाना रा भी हगे रा पामणा आया था, वही ना गई? ओ, आया तो थे पामणा, पर ये तो कई है के, कही रहा के जमीन कम पड़ेगा ने नौकरी वारो, नौकरी तो है, पर जमीन रो कई है तो। अरे कोनी यार, कड़ी कोई फोन लगे ने कह दो, आपणा गांव वारा वे, कड़ी कोई फोन लगे ने कह दो के कई नौकरी वोकरी कई कोनी ने घरे हो तो। हाँ यार, कड़ी कोई कह दो फोन लगे ने, ने छुट्टी की यार, नी तो कई है के वही जाते। वणारा कतरीक सही री जमीन, थाके ते है जमीन? अरे, हमें और आदमी का ने 20 बीघा जमीन है, कई? हाँ, घर, ट्रैक्टर नेक्टर सब है। आपणा गांव वारा खराब है यार, कोई न कोई कह दे यार, फोन लगाई ने यार। गांव वारा कई है, माके लाख ताक बराबर कीदू, खबर आई की मार के सब, हाँ। जणा का हाउ के, के नीवेद हाउ के, न्यू के लोग और के, सब खबर आई की। वो तो बाद में उणा ने फिर बाद में जवाब दूंगा हूँ। ठीक है, अबार आपणा वे नोट करी लीदो है। का नानो तो जाई रो तो, हैं? बैंक में नौकरी कर रो तो ना थाको? हाँ, बैंक में जातो नो तो, बैंक में रोज जातो तो पहला, फिर कड़ी कह दो के नी जाई रो, नी जाई रो, नी कर रो नौकरी। अरे जातो यो बैंक में, किस्ता उगावन जातो यो, पर कई है कि एक दिन गयो गाम में, कसा गाम में गयो, तो अने कई नी के टेगड़ू काटे यो, तो वहाँ टेगड़ू बंद्यू तू। ने वो कई है कि रासो तोड़ी, ने यो गयो हाकर वजाणे ने, माई के ला लाओ, किस्ता लाओ, तो वो टेगड़ू छूटी ग्यो ने पासे ज बटको भर लीदो, टांग जांगा पे। यहाँ ते कई है कि पासे थी थापो तोड़ लाखियो उणी रे। हाँ, मांस काढ़ी दो, कई है कि टांका नांका लेदा ने, इंजेक्शन लागी रहा ने। हाँ, घरे ज अबार, कई है कि जवाई कोनी, सलाई रू कोनी उन्हें। टट्टी नी जवाई री भाई ने, ने असु जोर ते काट्यू टेगड़ा वे। अब कई करो यार, घरे ज है। हाँ। हाँ, तो नहीं जावे रू यार, हैं, नौकरी पे? अबे, टट्टी जावे रू कोनी ने, मोटरसाइकिल कस तर पिएगा आदमी, हैं? हाँ, वा, वा, कई बात नी, नी जावे तो कई बात नी, अबार राखो, अबार आराम करो, 5-6 महीना, साल, 2 साल। हाँ अबे कई करो यार, अबे हाउ वेगा तो फिर क्या होता है इसका? हैं, तनका आती वेगा के? अब नी जाई रहा तो ही आती वेगा तनका तो के? हैं, घरे बैठा बैठा कुण देवा तनका? बंद है अबार, जावेगा तो देगा, अबार बंद है जे। टेगड़ा रो काम खराब है, ओ, खाई जा तो, हाँ, खराब है, टेगड़ा रो काम। अच्छा, अड़ी बात है, लोका कह दो के नहीं जाई रहो, न्याज है, कि नौकरी वोकरी कई कोनी। हाँ यार, नी तो वे तो मानी गया था कि ठीक है, जमीन तो ठीक है, कई बात नहीं, आदमी नौकरी कर रो, कई बात नहीं, करो, ये तो पक्को करीन गया था यार, कड़े फोन लगाड़ दीदो, ने हगरो मामलो वगाड़ दीदो। हमें हो रहा विंडा यार, वणा ने कम से कम देखनो थो, कई आदमी कहाँ से रुके तक है, हैं? हमें वरा बात मानी ली गांव वारा री तो छोड़ी दू यार वणा। ठीक है यार, अबे जबरदस्ती थोड़ी है यार, अब जा जमे वहाँ करे यार वणा। कई बात नी, कट टेंशन नी लेणी। अरे जणी रात रा लगन वेगा नी, वणे क्या ही वही जागा। अरे वो तो है यार, पर टेम ती वजह था जाएगा यार न्यू। हाँ सही बात है। हाँ, अब वो देख लो नी, एक सोरू गांव में कौन जरूरी रुके। नहीं, हालांकि यो तो नी रेगा, यो तो कई है के कमो सोरो यार, यो कई रे, यो तो क्यां ही जुगाड़ कर ले। अरे, यो तो टेगड़ू खाई गयो नी तो यो क्या करे रे यार? हाँ यार। हाँ, इंजेक्शन टेम टेम ती लगाड़ जो, टेगड़ा रा, नी तो वादरा वेगा तो कई है के टेगड़ू हड़क्यो तो नी थो के? अरे, हड़क्यो तो नी थू, पर पार्यो तो थू। दूसरी जात रू, दूसरा आड़ी रो थू। अब बटको भरे तो मास रा लोंदा काढ़ दे जावणी वे। अरे, मु तो घणो डरू रे, टेगड़ा वे। एक दिन मुई राते जाई रो तो आई लेन सही की राते। हाँ, ना गरी में जाई रो तो वहाँ तू टेगड़ू। अब मने नगे आयु कोनी, कारू थू, कारा कलर रू। मारे तो कई है पग देवाई गयो ऊपर। ओ जसो पग दे दो, बटको भरी होने चारे आयो, हगरा दांत उगाड़ दीदा। हाँ, ने फिर बाद में कई दुख ग्यो हो? फिर सुन्नो ने उन्नो ने लगाई ने, ने इंजेक्शन भी देवाड़िया ने सुन्नो ही करायु ने, झड़ायु सही ने सब काम करायु, पर अबार भी वादरा हुआ तो असो दुखे पग मारो के मने गोरी लेनी पड़े, हाँ, ने घणो खतरनाक दुखे। अरे हाँ यार, वो तो यार, अबे कई करो यार, सोरो बैयो घरे के यार। अरे कई बात नी, और आवेगा यार, ऐसी बात नी है, और आवेगा। हाँ। ला सेठ बा, कई है के चार समोसा बांध दो। हाँ, घर ले जाना यार, नानो खावेगा। अरे, कई तेल रू खवाड़ोगा कई? नाना ने कई तेल रू कां खवाड़ रा समोसा? तेल एला अबार बंद राखो वणी रे, हाँ। हाँ, पर राखणो पड़ेगा यार, तेल तो बंद करना पड़ेगा। अरे नी, नी, मारे नाना वाते नी। अरे, वो आयो नी भाणेज। हाँ, वणी वाते समोसा लेवन आया के। न्याज है सब, नानी, नानी सब न्याज है। तो वणी भाणेज वाते सहीजे, रोवे यार। चार समोसा बांध दो आप तो। अच्छा, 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 भाणेज वाते हो, ले जाओ, ले जाओ, हो।